Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sinje na ɖánna u, u. U na adagbo ta u. Binjeli tu. Mɩ́na sinje tɛkɛ tu nɔ́. Tu. Adagbo ta u. Binjeli tu. Binjeli tu. Yéle sinje na, anya wana kʊrʊmʊ. Binjeli tuni. Anya nja tsangati tuni. Tuni. Ya na. Donc tuni na kanana kila kɩgɛ lu lʊ gɛ. Tuni na bʊ maná wondu wa uwa na tɩlagɛ. Tuni. Ya na. Donc nya dʊ lʊ na. Tu ni. Tu. Tu ni. Tu ni. Donc gbadibʊ na bɩlɛ́. Ayɩ kosona. Tana bɩlɛ́. Donc a sʊ witisɩna. Ɖánna tɩɩganá. Wonti tɩɩganá. Baba mɩ́sɛ́dɩ yo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.